Iọkwe, kōṇaan wōt share. Kōmij ilo juon, ilo San Francisco, ña ij babysit e leddik e jibū im ije kōmij pād ie ke elōñ pool ie, eṃōj aolep iien ke ña ij bōktok in tutu ilo pool e, kōmro ḷak tok ke ejjeḷọk armej ilo pool e. Eṃōj ekar tutu im ḷak lale ke jilu ajri rej itok in bar tutu, ak rerūtto, maroñ 15, 16 aer iiō. Eṃōj rej itok im rej lukkuun splash ke, lukkuun splash. Im ijo me elukkuun shallow ke me ejjab lukkuun ṃwilaḷ ke, ijo tutu ie eo, ijo rej etal im splash ie eo, pād wōt splash, pād wōt splash. Im ña ij etal im ba ñan er im ba, koṃij lo ke an tutu im jouj im jab splash bwe ejjab maroñ etal ñan jekaṇ reṃwilaḷ, ijo emaroñ pād wōt ie, im koṃeañ ḷak itok im tutu jeṇ im splash, ij ba koṃ maroñ splash, ak koṃ ḷak splash ke elukkuun etal ñan ippān im ejjab maroñ, eṃakoko in tutu, eṃōj rej jab ke, rebar bōjrak jidik. Eṃōj leddik e jibū bar tutu jidik, ak rebar jino splash. Bar jino splash, ij etal im ba, etke koṃij kain ṇe ke ejjab maroñ tutu, ak koṃeañ maroñ etal ñan jeṇ me elukkuun, etan, elukkuun ṃwilaḷ bwe koṃeañ rūtto, ak eban etal ñan jeṇ. Eṃōj emaroñ 10, 15 minit jān iien eo ke bōlen jineer eo ke, iḷak lale juon kōrā ej itok. Itok im kōnnaan ḷọk ñan er, kōnnaan ḷọk ñan er im, etan, they got out of the pool im etal im kōnnaan ilo juon kona. Im maroñ bar jet minit tok ke leddik e jibū ba kiiō ekōṇaan rọọl bwe eṃōj aer kọkkure an tutu im eṃakoko in tutu. Ña ij kōṃōrāik e im ḷak lale ke lio jineer elukkuun itok. Hey, listen. Kwōjeḷā ke splashing is allowed? Eṃōj ña ij kalimjek e, eba, splashing is allowed. Don't you know that? Stop being a Karen. Kain in tok ñan eō. Im ña ij lukkuun, oh, are you talking to me? Ña ij ba ḷọk ñan e, eṃōj eba, yes, you, Karen. Ij ba, oh, because my name is Karen, and I thought you know my name already, and I thought ij ḷōmṇak kōjro friend bwe kwōjeḷā eta, ejjab eta in Karen ke, ak ña ij riab. Ij ba, oh, I thought you're talking to me 'cause my name is Karen, and I thought you were just, maybe we've met somewhere or some, yeah, in the hotel somewhere. Im ej lukkuun, what are you talking about? Kiiō ej illu bwe ij ba eta in Karen ke. Im ij ba, oh, ak ke eta in Karen im kwōḷak ba, hey, Karen, ña ij ba wōt. Oh, well, your name fits you. Ej ba, your name fits you because you're a Karen. Im ij ba, oh, I don't think so. Ña ij ba ḷọk ñan e, ij ba, en kar etaṃ in Karen bwe kwōjab jeḷā situation eo ak kwōj illu. Ij ba, kwōjeḷā kwōkar jab itok im pād im supervise i ajri raṇe nejiṃ bwe rerūtto bwe ren tutu. Ña iar supervise i leddik e jibū im iar lo ta eo raar kōṃṃane. Kwōjab bōktok er bwe kōjeañ en kōnnaan bwe ña in ba, ak kwōj kajju illu back e. Im ej ba, etan ke, ej ba, imaroñ joḷọk eok ilo pool eṇ. Im ej ba, ejaadin aetok jān ña ke. Im kwōjeḷā jet iien ke jej wōtan ke, ij ba ḷọk ñan e, I'd be careful. Ij ba ḷọk ñan e, don't let my size fool you. Ak kwōjeḷā ilo tōre eṇ, ña ij kor, ña ij lukkuun kor. Ña ij lukkuun, ña ij kōṃṃane leddik e jibū eṇ ej lo aō puwaḷ ke ta. Ij lukkuun, ij ba, I wouldn't try it. Don't let, ij ba, size e aō fool you. But if you wanna try it, go ahead. Ak ña ij lukkuun kiiō jino kappok kilen aō etal in ko ia. Ke jet iien ke jej wōtan ke, ejjab bwe jen, jej baj kain ne karibenben in lale ewōr ta. Im ej lukkuun, I don't wanna waste my time with you. Ij ba, oh, well, thank you, because I don't wanna waste mine with you too. Ej lukkuun kōṃṃane the finger eo pein ñan ña ke im etal ke. Im ña ij jab kōrā, ña ij lukkuun, kōmro ke leddik e jibū. Kōmro jab diwōj ilo kōjām eo, kōmro diwōj, kōmro bar diwōj ilo juon kōjām bwe kiiō ke ikor, ij ba, let's go, let's go before that lady come get it. Leddik e jibū ej lukkuun, Būbū, Būbū, you're so strong. Ejaje ke ṃōttan jidik. Ij lukkuun kar kor otem kor. Ij baj ba ke jet iien jej aikuj ṃakūtkūt āinwōt ñe jej ri-pen, ña ij kōttan, ña ij ba, don't let my size, etan ke kōn aō kadu, fool you, but I'd like you to try it and see what happens. Ta le ñe en kar joḷọk ña ilo pool e le. Imaroñ kar maḷoñ. Ijaje, jej baj ba. Ij baj ba, ij baj ba bwe kain ṇe. Kōtteñeñ im karibenben ak lukkuun puwaḷ otem puwaḷ. Jeraaṃṃan aolep ilo rainin.